بلوچستان ٹی اسہ کنڈا بلوچستان حکومت نا کرے غلط انگا پالیسیک تو ایلو کنڈا کرے نوجوان تے دے پہ دے آ کرے بے روزگاری نا سائیڈا دکہ تننگ۔ ایلو اسہ گڑاس پین ہم ہراکہ معاشرہ ٹی کرے مریک و نوجوان آتا کردار، لیکن نوجوان آک سوراب نا بھاز مایوس نظر بننگ ٹی او کرے موجودہ حکومت آن، اور اوتا کرے ہرا روزگار نا حوالہ ٹی خیالات آک، ببو وش نیوز نا ٹیم اسے پٹ و پول اس کرینے، ببو نمے بنفن تا۔ سر، او ننا حالت ء ہرفپہ، ننا ہندن حالت ء، ننا بھلو فیملی سے۔ کنا جند ئنا ہندن سمجھہ ای کنا زندگی نانے ہوٹل آتا، ای چنکو ئسٹ ہندا ہوٹل آتا، بے روزگاری آن 50 روپیہ کاریم کریٹہ، 100 آ کاریم کریٹہ، داسہ آخر کار داڑے بیکری سے آ کاریم کریٹ۔ بس ہندن ننا فیملی کم از کم 14، 15 بندغ مریر، کنا جند کمائی کروکا اسہ بندغ اسے اٹ۔ داسہ دا ہوٹل آ کاریم کینہ، پدا بھی ہندن گزارہ، 500 روپے دے ئنا کنا دیہاڑی ء، بس ہندن وخت ء بس تدیفوئی ء۔ پریشانی سر بھاز مریک ننے، بس او حالت آتا ہرفپہ، دا علاقہ نا تہٹی ہم دہنو سہولت موجود اف، نن ہنداخاطر پریشان مرینہ، بس بیماری اس مریک بے حد۔ نن دا بار اسٹ ارفس تو ہچ تخنگ ٹی افس تا، اگر نوجوان تا حساب ہورس تو اگر اوفتا خواننگ نا ٹائم ء تو دا ٹائم ہم مزدوری یا بارڈر آتیٹ دانگی تموکو۔ بس زمینداری بس ہندن وقت ئنا تیر کننگ ء، سمجھس؟ زمینداری تیٹی ہم خاصو انت اف۔ نہ، نہ، دا بار اسٹ ہچو روزگار اف۔ بس ہندا غریبی نا دو آن کارہ تو کم سے کم 2 سال، 3 سال ہندا حساب اٹ خلیرہ۔ سر، ننا نوجوان نسل بریک ہراکہ ہمو تینا تعلیم آن مر مریک، 14 سال، 15 سال نا عمر ٹی بریک، او تعلیم الیک، او بے روزگاری نا وجہ آن پیشن علاقہ ہراکہ ارے تربت، پنجگور، ایران تیٹ، ہمیفتیٹ درپدر مرہ۔ سر، بے روزگاری ہنداخہ بھاز مسنے کہ چنکا چناک بھی 14، 15 سال نا بھی کار روزگار کننگ کہ، انتئے کہ اوفتا ارانا پوزیشن آتان اوفتے ہم خبر ء، ہرا حالت آک ملک ئنا اوفتے ہم، نمے ہم خبر ء، مچا دنیا ء خبر ء کہ ننا دا ٹائم علاقہ ٹی بے روزگاری بھاز مشہور ء، عام ء۔ نوجوان آتا ہندا پاننگ اس کہ تینا علاقہ ٹی ہرا ٹائما روزگار ملپ تو مجبوراً ایلو علاقہ یا ایلو ملک آتا ننے ہنوئی تمک روزگار نا سلسلہ نا حوالہ ٹی۔ ایلو کنڈا اوتا ہندا پاننگ اس کہ حکومت بلوچستان بایدے نوجوان آتے بے روزگاری ختم کننگ کن جوانو گام ہرفے تاکہ نوجوان آک خوشحال وڑ اٹ تینا زند ء تیر کیر۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔